Ari, kaypi tuparishpa kanajupanchik. Mashiku, pikuta kapanki? Riksichipay. Ñuka shutimi kapan Blanca Chancosa, Cotacachi llaktamanta kapani. Ñuka kichwa, Otavalo kichwa warmimi kapani. Entonces, ñukapa ayllukuna, abuelo, tukuykunaka haciendapi mayordomo, haciendapi wasi punguero kawsarka. Ñukapa familia chay Urcuquí haciendapimi wasi punguerokuna karka. Kutin shuk abueloka kay Pilchihuela nishka chay haciendapi mayordomo karka ñuka abuelo. Shinamantami ña ñuka taytiku albañil tukushpa Cotacachi llaktaman kawsashkanchik. Yachajuna wasikunapi puripashkankichu? Ari, ñuka taytikupa yuyay, paypa muskuy karka que paypa ushi churikuna tukuylla escuelaman yaykushpa killka katinata yachajuchun nishpa karian, nachu. Chayka ñuka taytiku albañil kashpa, chay, imashina nishun, ña casaray, imatashi trabajajushka kay escuela Manuela Cañizares nishka. Chaypi chay escuelata ña shayachik kallarishkakuna, pay ña albañil. Paypa yuyay kashkarka, si warmi ushita charini, primero warmi nishka, kaymanmi churamusha nishpa, nachu. Pay trabajashkarka chay escuelata shayachinkapak. Warmi ushi llukshini, chayka ña chayman kachawarka, escuela Manuela Cañizaresman. Bueno, jardinmanpish wawamanta, chaymanta escuelaman. Ña escuelata tukuchikpi karianchik chuskupura runa warmi, chusku o suktapura runa warmi karkanchik. Pueblo escuelapi, nachu, tukuchinajushpa. Chaymanta ña chay watapi rikurkanchik que kay UNICEFmanta shuk programa tiyarishkarka, chay runakunata yanapankapak, becakunawan estudiachinkapak. Claro, ñukaka pueblopi kawsajushpa, chayka escuelamanta profesorami ñuka taytikuwan rimarin. Kikinpa ushika umayuk kan, alli kan, ama desperdiciaychu, ña escuelata tukuchijunmi, imashpata na chayman rikukrinki, becakunata kunajun ninmi. Maskashunchik, maymanta ña estudiachun nishpa. Kallaripika taytapish mamapish na munachirkachu. Maymantata estudiachishun, kullki illanchikmi. Kullki illami kanchik, wakin na paktarinkachu nishpa karian. Shinapimi ña profesorallata, directora ña parlashpa convidankarian kay, imashtimi, Misión Andina nishka oficina karian. Chaymanta directorta apamurka escuelaman ñukanchikta riksichinkapak. Riksichishpa rikuchinkarka, kay runa warmikunami tukuchinajun, yanapaychik nishpa. Chaymi ña Villaman ña kayachishpa, ña taytawan rishpa ima ña pruebata shinachiwarka, prueba de evaluacionkuna. Ishkanti pruebata shinashkapi, ishkantipi casi sobre 100 puntosta llukchirkanimi ñukaka. Ishkanti pruebapi. Ña chay pruebakunawanmi ña becaka llukshirkami nishpa willachirkakuna. Llaki apashka karka ñuka mamita, ñuka taytaka, na, becaka nishpaka ña kutin ima yankaka na kankachu. Kunan ima kullkiwanta kachashun rikunami kanka. Wawata yankata kachakrinchik nishpa llaki llaki apashka karka. Entonces nikarian, bueno, chay profesorkuna nikarian, na, ama penaychu. Chaypi internado nishpa karinchik, apana karka colchón, katana, sobrecama, fachakuna, mudanakunata ima rina karkani. Chayka mudanata apankapak baultapish trabajachinchik. Chayka colchontapish trabajachinchik. Apankapak, yani casi wasi completota apanawarka. Llukshishpa rishna. Llukshishpa rishnami rijani. Chay estudiankapak rini nishkaka 12 watakuta chaririyani. 12 wata. Chayka ña churakunatapish tawkataka chaririyanika. Yanka shina shuk kimsa, shina kimsakullata alli llakutaka charirkani. Entonces churakunata ima segura normal chayman ña rinkapak. Chaypimi ña escuelamantapish nachu chay ñawpaka chay hakuta hatushpa tandalla masana harina flor nishka. Pero chay mashtimi Misión Andinamanta kun karka hakukuna, aceitekuna nachu escuelaman kun karka. Chayka chay hakukunapika chayka alli alli lienzo, tela hatun costal karka, hatun hatun mochila nishun lienzo. Entonces chaykunatami tandachishpa profesorka karan karan. Fachapaka colchón killpankapak, colchón killpana vali kariyan chayka. Chaypika ña ishkay ishkay mochilawanmi ña colchontaka killpachin ña largoman, anchoman. Chayka chusku costalta kuwan, chusku mochila nishun. Chayta paskashpa ña chaywanka ña charirini fachapa. Colchonta killpankapak. Ari, ari. Hatankapak hatun hatun fachata randishkarka, chaymanta chawpishpa ña ishkay ña facha tukun. Shina ña segurarishpa ña mamitaka na munarkachu. Taytikuwan ashata nanarinka. De repente upianki, machanki, chayka maymanta kullkita kachashun, imashinata kacharinchik nishpa llakirkari. Shinapish ña kacharinka. Ña karuman rirkani estudiankapak. Quitota yalishpa Machachi ladoman. Chaypi tukuchishpa ña profesora tukurkani. Escuela, chayka colegio normalista. Kunanka nachu profesor tukunkapak universidadman yaykushpa chusku watata estudiashpa profesor tukun. Ñuka kutin ña sukta wata enterota profesorapaklla estudiarkani. Entonces chaywan ña casi cuarto cursoman chayashpa chay watamanta ña practicashpa shamurini, practicaman yaykurini ña. Wawakunawan ña yachachishpa ña. Entonces shinami estudiarkani, ña profesora tukurkani. Ña sukta wata hipa muyumurkani llakta llaktaman. Claro, watan watan shamun kariyani vacacionllapi. Shunkumanta yupaychani, Blanquita, kikin kay kawsaykunamanta riksichikupashkanki. Kutin shukta punllakunapipish kashnallata rimanakushpa alli kapanchikman. Rimanakupash.